En un bosque viviba un ratón prou miedoso que temeba tanto a la rabosa como a lo lupo y dica a sí mismo, que si l'aire soflaba y una branca se trencaba, rapidament buscaba un forau pa amagar-se-ie. Por esto, toz los atros animals se'n burlaban d'él. Mira-tos, ye espantau. Li tiens miedo dica a l'aire. Un día el ratón se fació enta debant y fue a veyer a lo rei de toz, el lión. El lión remataba d'almorzar y yera fendo la meyodiada debant d'una cueva. Toz los amigos del ratón queriban saber sobre lo que él heba ocurriu. Lo ratón prencipió a puyar por la coda del lión. Se posó de pie sobre lo lomo de lo lión y con una mirada prou orgüellosa en la suya cara se mirá a los atros animals. Encara que estaba muit espantau, feba tot lo que podeba pa que no se notase. Chusto en ixe momento se despertó el lión y, mientras secutiba el suyo pelache, lo ratón cayó. Lo ratón y lo lión se van encertar cara a cara. Toz los atros animals s'espantoron. Oh, no! Te lo minchará! Pero se puet saber qué fas a la mía espalda? Por favor, no, no, no te me minches. Soi el mas espantadizo y cobarde de toz. Paso la mía vida tremolando de miedo, e incluso una fuella caye d'un árbol, tiengo miedo. En estoi farto. Quiero desfer-me d'este miedo. Tu yes lo rei. Con un solo ruchiu, toz los animals s'espantan. Considerarías tomar-me baixo la tuya custodia? Lo lión, cuan va sentir lo que le deciba lo ratón, no le va fer atra que redir-se-ne. Y por qué habría d'aduyar-te? Da-me una buena razón de por qué no habría de minchar-te. La tuya aduya te será tornada, lo prometo, algún día t'aduyaré. Cómo podría un ratón tan chicot como tu aduyar-me? Pero en veyer que el chico ratón tremolaba de miedo debant d'él, lo lión decidió de no minchar-se-lo. Da gracias a Dios que ne soi farto. Agora ves-te-ne. El ratón fuyó a garras templadas. Los animals que veyón tot lo que heba pasau se van quedar enarcaus. Pasau un tiempo, lo lión estaba fambroso mientras paseyaba por lo bosque y no veyó la trampa de los cazadors y va cayer en ella. Y se quedó penchau d'una ret. Trató de lliberar-se-ne, pero no podió. Era el rei, per lo que si chilaba pedindo aduya, no le rispetarían mas. Y amás, toz los cazadors lo sentirían y vendrían a buscar-lo. Sin opcions, prencipió a esperar. Mientres tanto, los animals que viviban al bosque observaban al lión, pero denguno se'n atreveba a acercar-se-ie. Cuan lo ratón lo veyó, decidió d'aduyar-li. Puyó por la ya larga coda del lión y, cuan yera en la ret, comenzó a mosegar-la. En ixe momento, lo conello venió correndo chunto a ellos y dició: «Eh, amigo, corre! Los cazadors están venindo!» Los atros animals que estaban arredol, de momento pretón a correr cuan sintieron la palabra cazador. Pero lo ratón siguió mosegant. A la fin, la ret se trencó y el lión cayó. Salta a la mía espalda! Fuigamos d'aquí! Lo ratón blincó sobre la espalda del lión y fuyón a las cuatre suelas. Cuan lo lión arribó a la cueva, dixó baixar a lo ratón. Cuan me vas dir que algún día podrías aduyar-me, te subestimé. Pensé que eras un animalón masiau chicot pa ser útil. Pero tu me has salvau la vida. Gracias, mi rei. Ya no tiens que tener miedo. De feito, no necesitas temer cosa, porque yes un ratón muit valient. Yo soi lo rei. Agora en adebant tu yes lo mío valient príncipe. Lo lión y lo ratón prencipión a redir. Toz los animals que observaban dende luent lo que heba pasau salión y aplaudión a lo valient ratolín. Lo lión y lo ratón se convirtión en millors amigos y vivión felices chuntos. Y cuento contau, por la chaminera s'ha escapau.